Bu benim hem ilk medalim. Bu sportu, ani onda dayanmaa deyni çok yıl, lääzım sän onu beenäsin. Bu Polşadan altın medal. Bıldırkı dünnä çempionatından, çempionatlardan. Buna hem islää geçti hazırlanmak, ama bu geçti psihologiya tarafından hem aar, hem zor. Te belä lääzım, belä lääzım. Kimsä seni ne sokutar, da tutsun. Sän bilersin, ani te bu lääzım, bu islää, bu prost. Dolu toplu adam. Diil daanık herkezi. Da te burada te kuvet, akıl. Çeketmiş uşaa ţigara içmää. Sän içmeer, kendinä sormêêrsın, neçin o çeketti. E, ama o diil lääzım bendän örnek alsın. Nesoy sän onun bobası da, o sendän örnek almayacek. O bakêr yakın kişisinä. O gitmeyecek bakmaa. Bizim komşu, sportçu, bakacam ona. O bakêr, ani sän Bakın, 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 sevgili seyircilär, kim geldi bizim bu İi Çoban podkastımıza. Nikolay Frangu, çempion, bıldır giryalarda dünnä çempionuydu. Bu yıl gümüş medal kazandı orada. Aylesi var, uşakları var, işleer burada Gagauz küüyündä. Cidimä gözäl, kaavi adam, çocuk, boba. Hoş geldin. Seläm, İlya, seläm, saygılı siiredicilär. Bän şenim, ani İi Çoban podkastına düştüm, ani oldu ölä bir, ani çaardın beni buraya. Da varınca oturup lafetmää biraz sport için, biraz ruh için, her taraftan. Sän te o gagauzların biriysin, kim aylesini sever. Sendä var iki uşak, dooru mu? Dooru. Bobaysın. Pek, pek gözäl. Hem dä güüdeni bakêrsın, sän sportsmensin. Hem dä taa meraklı ideyalar var. Sän hep üürenersin. Şindi taa universitettä, taa da ileri dooru da üürenecän, söledin. Başlayalım bu soruştan. Sän kaç yıl geeri başladın giryalarlan zanaatlanmaa? Hem nicä ölä oldu, ani sän bölä büük uura etiştin? Bän olacek 10 yıl nicä başladım zanaatlanmaa giryalarlan. Etişmää bu uura lääzım saldım işlemää, inanmaa, ani etişerän, hem dä Allahtan sormaa sabırlık hem kuvet, ani verilmemää, kırılmamaa bu sport yolunda. Bence demää. Kaç? 10 yıl geeri mi çekettin bu işi? Taa studentkan mı yaptın? 10 yıl geeri, 2015-inci yılda, sentäbrinin birinä te olacek 10 yıl nicä çekettim. Da te 10 yılda sän oldun te ölä üüsek uurda dünnä çempionu, bence. Te 10 yılda, 10 yılın içindä, te 2023-üncü yılda bän ilk çıktım o dünnä çempionatına. Da ölä oldu, ani taradım. Kaç kerä pay aldın çempionatlarda? Hem ne erlär kazandın? Dünnä çempionatlarında üç kerä pay aldım. İlk iki, 2023-üncüdä hem 24-üncüdä iki disţiplinada ikişär ilk er aldım. İki Evropa çempionatında pay aldım. Birindä iki ilk er, birindä dä bir ilk hem bir dä gümüş ikinci er aldım. Şindi bu çempionattan sora çekedecez hazırlanmaa üçüncü Evropa çempionatına, angısı geçecek bizdä Kişinövda. Moldovada. Öbürlär neredä geçti? Sän bütün dünnäyı gezmişsin. Öbürlär geçti, ilk, ani bän gittim, o Vengriyada geçti. İki Evropa çempionatı hem dä bu dünnä çempionatı İtaliyada, ama başka-başka kasabalarda, başka kenarlarında. Hem bir dä geçti Polşada. Sän kaç kiloyu kaldırardın? Kaç kiloda oldun çempion? 32 bilerim var, var 24, var 16, dooru mu? Bu türlü giryalar. Da, dooru. Bän 2023-üncüdä, 2024-üncüdä, ölä oldu, ani iki dünnä çempionatına, bir Evropa çempionatına bän çıktım 24-lärlän. Şindi bıldır Evropa çempionatında bän çekettim 32-lärlän, ilk çıktım. Hem dä şindi bu sırada hep 32-lärlän. 32 kilo. Büük kuvet lää bu işä deyni, hem büük disţiplina, imektä, uykuda, trenirovkalarda, hem başka işlerdä. Nicä senin yaşamın diişer? Bän bilerim, ani en önemli zaman herbir sportçunun yaşamasında o bitki bir-iki ay çempionata karşı, dooru mu? Nicä senin yaşaman diişiler birkaç ay kaldıynan dünnä çempionatına karşı? Naşsa ani diişilsin pek, ölä diişilmeklär yok, sade imäk tarafından, ani lääzım kiloyu tutma, yapma, yaklaşma, biraz taa sıkı tatlı tarafından, başka taraftan. Biraz dietayı tutêrsın. Da. Ona dieta da yok, nicä demää. Bän iyeyim hep naşı iyeyim, ama birazçık bekin taa az, tatlı bir azaldêrız, ölä bir şey. Ne kadar da azaldêrız, ne çok. Hem dä hazırlanmak tarafından var kendi vakıtlı. Taa ölä başka, ani naşsa kim ne diişilsin, yok ölä büük diişilmeklär. Sän oldun maestro de sport Moldovada, dooru mu? Master sporta? Da, master sporta internaţional uurunda Moldovada, hem dä federaţiyada, angısında oyunda biz pay alêrız. Orada da 30 kilolän bıldır yaptım master sportu. Sport masteri. Sport ustası. Ha, sport ustası, da, da, da. Bän videoları bakardım, sän internedä kendi sayfalarına koydun. O halizdän belli, ani pek zor bir iş. Halizdän o çok lääm sän volyanı, istediini koyasın oraya, disţiplinanı. Nicä sän hazırlanêrsın can, ruh tarafından, mental tarafından? Lääzım, o geler yıllarlan, geler yavaş-yavaş. Ne zaman olêr, ani hazır. Kendini lääzım ölä koymaa neetinä, ani te var 10 minut, angısına 10 minuta hazırlandım yarım yıl. Raz yarım yıl dayandık, 10 minut lääzım dayanmaa, ne dä olmasın. Açan pay alêrsın, neansaydı, ne kadar lääzım, ne kadar sünersin, sündürersin dolayda ne var, hepsini sän görersin, sän var önündä sudya, kişi, angısı sayêr, sän diilän başka bişey düşünmää. Açan olêr, ani hepsicii yan başından sündürersin kendini, o zaman islää gider. Açan olêr, ani bir-iki momenta, sekunda sän koşulasın yan başına, var nicä te ölä olsun, ani sän ötää dooru koyêrsın da gidämeersin. Lääm olmaa saldın. Konţentraţiya, fokus. Da, olmaa bir dalgada, ani o dalgadan durêrsın, tutêrsın, nicä gecä yolu maşinada gidärkän şauklarlan tutêrsın ortada biyaz çizii. Ve başka türlü sän ritmadan kaybedersin da, ya da kaçırêrsın te o ritmayı. Halizdän en önemli işlär yaşamamızda biz yaparkan, biz lääzım üürenelim. Herbir iştä, ama sportta bu pek belli. Unutmaa başka işi dä te halizdän isteersin yapmaa. Te bän sendän başladım lafetmää, biraz dostluk yapmaa. Bän şaştım, nicä sän bulêrsın balans aylä yaşamanda, iştä sän işleersin taa elektrika uurunda, hem dä taa profesional sportsmen olarak. Bu pek meraklı bir iş. Halizdän sekret ne, nicä bulêrsın bu balans? Bir pek meraklı, ani iş bendä var günnerim evdä. Da o yardım eder. Ama aylä tarafından, lääm ayledä annasınnar, ani senin var kendi uurun. Bunu benim aylemdä pek annêêrlar. Spordaydın var gündä iki-üç saat. Neanda hepsi biler da, biricii o iki-üç saat beni dürtmeer, ani naşsa lääzım. Hepsi biler, ani o zamanadak bän yapêrım, hem o zamandan sora bän bütün ayledäyim hem dä. Ani onnarı hepsini etiştirmää, yoksa lääzım beenmää, sän lääm beenäsin ayleni. Lääm beenäsin işini. Ani anda sän diil zoruna gitmää. Hem dä bu sportu, ani onda dayanmaa deyni çok yıl, lääm sän onu beenäsin. Ne kadar da adamda kuvet olsun, o beenmäzsä, o dayanamayacek orada. Sıbıdacek, bırakacek. Hepsini yapêr sevgi. Da, da, da. Bütün dünnä sevgidä durêr. Allah da sevgidir. Apostol İoan yazêr. Sevgi işinä, aylenä, herbir işä da. Açan sevgi biter, biter sevinmäk. Sän bişeyä sevinämeersin yaşamanda da. Da ne gözäl. Da o sevgi, o diil sade bir duygu, bir kısa zamana duygu, ama o sevgi yıllarca verer sana kuvet sürtmää, dayanmaa. Yıl-yıldan zeedelenêr. Her tarafa. Demäk, sevgi, halis sevgi o diil Gollivud filmlerinden gelän bir sevgi. Bişey tıkladı kafana da sän şindi ahmak oldun, o kadar ani sade bu kız için düşünersin. Sora geçer, bu bir emoţiyan, bir duygun geçti, başka duygun geldi da sän ölä yaşamak dalgalarında seni oraya-buraya atêr. Bir duygudan başka duyguya. Çoyu insana bölä yaşêêr. Bän bol isteerim olmaa, ne isteerim onu yapêrım. Bän bunu için sevdim, yarın bunu sevdim. Ama te bu sevgidä da derin, halis iş olsun da, o zaman sän olacan çempion da, islää boba da, islää adam da, eş da. O sevgi, ani ona, buna kısa sevgi, ölä sölemää, o fikir sevgisi, o sevgi, angısı diişiler, ama açan sevgi gider ürektän, o diişilmeer, o git-gidencä, nicä bir çöşmä, angısı hep bitmäz bir iş. Verer, verer. Te fikir sevgisi o şindi, nasıl sölemää, o şindi emoţiyalar, angısına sän neyisä havezini kaldırêr, sora biter, ama burada yok ölä büük, ani yıkar, o bän şindi pek beenerim, saba Euforiya. beenmeerim. Da bu gider bir türlü. Sän hep yaşêêrsın onda, o sevgidä. Da, o nicä bir, deyni sän gözäl söz, nicä bir çöşmäcik. Da o hep geler, da o deyni bir derä, büüyer, derä, reka. Yavaş-yavaş o büüyer, da o te ölä gider yavaş-yavaş da. Da pek önemli. İnan yaşaması da, te insan kim ki, te Allaha inanêr da, o da hep te bölä türlü sevgi. Ani o her zaman senin yaşamanda o var, o büüyer. O diil kliseyä yılda bir kerä gitmişin, mum koymuşun, düşünmüşün, nası, i te seveyim, sora gittin, unuttun. Ama o her zaman te ölä Allah seninnän da her zaman, sän onunnan yaşêêrsın. O verer senin fikirinä disţiplina, sän annêêrsın, kimsin sän, kim Allah, kim o Hristos. Neçin sän lääzım aylä, neçin sän lääzım boba olasın. Eşini her zaman seväsin, nicä Allah seni her zaman sever. Diil büün isteerim, yarın istämeerim. Ya da sän işinä her gün gidäsin, iste-istämä. Da te o yavaş-yavaş o senin yaşamanı verer sana bir garmoniya. Diil atlayasın bir erdän başka erä, sayarak, ani bu bolluk. Te karışma, çoyu gençlerdä, te bän bilerim, çoyu gençlär gelip taa alışêrlar. Kaybetmişlär garmoniya hem sevinmeli, hem sevgiyi yaşamalarında, düşüneräk, ani yapmaa ne bän şindi bu kısa momentta isteerim, bu en önemli. O zaman bän bol olacam. Şindi bän bunu isteersin, bunu yapacam. Başka gün, da ne olêr? İnsan olêr esir, rab. Esir kendi istediklerinä. Ama te esap aldın mı? Bolluk için, açan te sevgi gider ürektän, sevgi o var bolluk. Ama açan sevgi, fikir sevgisi, ani te bän şunu isteerim, bunu isteerim, o diil bolluk, o gider başsızlık, nicä var bir gagauz lafı. Gözäl laf da. Terbiyesizlik, başsızlık sän. Da, açan sän sevgi var, sän bolsun, seni biri sıkmêêr. Ani o te bölä lääzım, bölä lääzım, kimsä seni o sohotarla da tutsun. Sän bilersin, ani te bu lääzım, bu islää, bu prost. Senin uşakların, aylän, eşin ne deer, ne düşüner, onca ani sän dünnä çempionuysun, ani sän sport zanaatlanıysın? Ona herkezi beni bilerlär, inanêrlar, ani bän nicä hazırlanêrım, görerlär da gittiynä, herkezi bän bilerim, ani onnar benim için da o zaman. Sän bilersin, ani kimsä senin için, ani senin yakın kişin senin için, o zaman başka türlü dä bol kuvet da hepsicii var. Sän bilersin, ani sän var kimin için tarasın. Da, bu halizdän, halizdän meraklı bir iş. Güüdedän kuvet varkanı, disţiplina varkanı, hem dä taa canından, Allahtan gelän te o raatlık, bolluk. İisus Hristos söleer, ani o verer halizi bolluk, raatlık. O seni yapêr bir dolu, toplu adam. Diil daanık herlice, ama dolu, toplu, da te burada te kuvet, akıl. Halis, halis adam, te nicä te bizim dedelerdä, çoyunda vardı te bu. İnan, ayledä balans, iştä, te bu vardı. Bän te Bibliya okuyarak, hazırlanarak te bu podkasta, düşündüm, kendim düşünärdim, aklıma getirärdim. Te Evangeliyada, Bibliyada kim var kaavi adamnar? Kaavi. Kimä Allah verdi çok kuvet, hem nicä onnar kullanardı o kuveti. Da gördüm meraklı bir iş. Kim tutardı kendisini eldä, günahlara karşı durardı, sevärdi Allahı en çok, koyardı onu prioritet, dik hodul olmardı. Ona o kuvet verärdi büük bereket, hem yardım edärdi. Ona da, bütün devletä, memleketä. Ama kim verilärdi kendi duygularına, günahlarına, o kuvet onu daadardı, bozardı. Te nicä Samsonda oldu. Da. Da, te onu isteerim sölemää. Ya annat onu. Açan o Allahın yolundaydı, deyni sölemää, sevärdi, o kuvet onda vardı ölä, ani kırmaa kasabanın tokatlarını. Açan o verildi te bu fikir sevgisinä da gitti başka yoldan. Başka yoldan. O Dalila aldattı onu. O gitti başka insana gitti, uydu onun aklına. Da o zaman ne o başardı, o başardı, ani onu adam angısı ileri kırardı tokatları, o oldu bir, ani ne sölemää, kuvetsiz bir, nicä deyni, беспомощный. Nicä uşak kuvetsiz da. Hem da Allah verdi ona o kuveti, baaşış gibi. Dedi, alkool içmä, kurvarlıkta gezmä, hayırsızlıkta, hem saçlarını kırpma. Üç iş yap da senin aşırı büük işlär olacek. Da o halizdän te o filistinnärlän, kasabanın tokatlarını çıkardı, sora bir gündä eşek, neysä, kemiinnän, kazının kemiinnän 10 bin asker öldürmüş. Bu, bilmeerim, bu nicä Supermen, neysä, yanında da hiç durmamış. Ama orada yazılı, Allahın ruhu geldi ona. Da o zaman o yapabildi bu işi. Demäk, bu kuvet diil sadecä etti onda. Ama Allah verärdi ona bu kuveti. Da açan o Allahtan gitti, kuvetsiz dä kaldı. Da bu bizä dä bir örnek. Ne bu bizä üüreder? Da bu örnek, ani lääzım savaşmaa, ani bilmää kim sana bakêr yukardan, kim, ani bunu yapmaa, bunu yapmamaa. Eer senin üreen brakmasa neyi sä yapmaa, diil lääzım yapmaa onu zoruna kimä, ani kimsä desin, ya bak bu islää, bu adam, şindi sölä trendda. Lääzım sän ol hem eski, o sade desin, ya bu neysä, kaçıncı asirdän kalma. Ama sän bil, ani sän o varsın, individualsın, diil. Da sän dooru yoldaysın. Da diil bakmaa, ani ona ölä, bän dä ölä olacam. Diil. Lääzım olmaa ölä bir kişi, ani te sän birsin dünnedä. Diil savaşmaa hepsinä katılmaa, ani. Hepsinä beendirmää kendini. Sän dooru yoldan git da, bileräk, ani sän yaşêêrsın Allahın lafına görä da dooruluk, ayozluk, nicä demää, tarafındaysın, sän bir şeydän korkma. Hem dä vardı başka örnek. Açan güüdä tarafından beki taa yufkaydı insannar, o kadar kuvet yoktu. Ama onnar, inanları büüktü. Da halizdän Allah verärdi bu kuveti onnara. Bencä David hem Goliaf. Davidlän Goliaf. Bilersin bu annatmayı? Bir çeşmä taşından. Ama onda vardı başka kuvet. Onda yoktu güüdä kuveti kendisindä. Ama onda vardı kuvet yukardan. Yukardan da. Da, da, da. Bu pek... Da o ne söleer gideräk Goliafa karşı. Sän bana karşı gidersin kılıçlan, a bän sana giderim karşı Allahın kuvedinnän, kimä sän karşı gidersin. Da bu da verer insana bir maana. Da te bu onu yaptı bir geroy halizdän. Bir kahraman gibi. Da te biz dä. Neylän biz güreşelim, neylän güreşmeyelim, neredä dooruluk, neredä yalan. Hepsindä var bu soruşlar. Kendi energiyamı, kuvetimi neyä kullanayım, neyä kullanmayım. Neredä dooruluk, annêêrsın, insannar dolaştı, karıştı. Disiplinasız bu dünnedä, sän te bu, heredä relativizm, da, herbiri var nicä dooru olsun kendicä. Herbirindä var kendi dooruluu, brak onu raada, o kendisi çıkarsın, yaşasın nicä isteer, ya da te, da sän bulamêêrsın ucunu, neredä dooruluk. Herbir insan ayırlanêr biri-birindän, da eni bilgilär taa uzaklaştırêr bizi biri-birimizdän. Da neredä te o dooruluk, raatlık, te o uygunnuk? Bän ölä bir annadım, ani çekettiynän aaramaa, neanda dooruluk, sän kendi kendini süzersin emoţionalno, psihologiçeski. Diil lääzım aaramaa, kimdä sän ya bak, bu diil dooru yapêr. Te bu diil dooru yapêr. Bakma ona, te o diil dooru yapêr. Lääzım ölä savaşmaa, ani kendin yap dooru, da kim diil dooru yapêr, onnar hepsicii cuvap edecek. Allahın önündä. Da, da, da. Sän yap dooru, nicä yazılı. Taa var örnek. Açan Allah koyêr prioritet can işlerinä hem sevgiyi kuvet güüdesinä. Açan İisus Hristos Gefsimaniya başçasındaydı, dua edärdi, da İuda onu sattı, da geler askerlär almaa Hristozu, da öldürmää onu kruçada. Ozaman Pötr vardı ölä bir apostol, en girgin onnarın arasında. O da balıkçıymış. Pek becermeyämiş kılıcı kullanmaa olmalı. Ama alıp kılıcı, savaşmış, nasıl kurtarmaa Hristozu da. Keser birinin. Da keser birinin kulaanı. Da Hristos ozaman koyêr o kulaa erinä. Da söleer ozaman Peträ: koy kılıcı erinä. Zerä kim kılıcı alêr, kılıçtan da ölecek. Zerä Hristos gelmedi bu dünneyä kılıçlan, kuvetlän, geldi sevgiylän. O geldi sevgiylän. Da bak, o kazandı bütün dünneyi. O diil alemi öldürsün, diil askerleri olsun, onda da ileri dooru gitsin, kuvetlän hem askerlerlän. Muhammed ölä yapardı. Kuvetlän, askerlär, o generaldı. Ama İisus Hristos ne yaptı? Sevgiylän geldi. Kendisi öldü kruçada. Çarmıhta, nicä türkçä söleerlär. Da dirildi üçüncü günü bizim günahlarımızı afetmää. Bizä en çok lääzımdı te o kurtarıcı günahlardan. Da te o oldu, te o kurtarıcı, da yaptı bunu kuvetlän. Da büündän büün hristiannık etişti 2000 yıl içindä. Diil politikaylan, diil padişahlarlan, diil askerlerlän hem kuvetlän, ama sevgiylän İisus Hristosa. Nicä o bizi sevdi, şindi biz dä inanarak isteeriz onu sevmää. Da te bu, bu yapêr hristiannıı ölä kaavi. Zerä sevgidä en büük kuvet. Bak, ne meraklı bu işlär. Bir adam söledi: eer dünneyä lääzım olaydı, eer insannarın en büük probleması olaydı saalık, ani insannar hasta, Allah yollayaceydı bu er üzünä bir doktoru. Eer insannarın probleması olaydı en büük cenklär, ozaman Allah yollayaceydı bu er üzünä bir diplomatı, bulsun ucunu. Eer insannara en çok lääzım olaydı para, ozaman Allah yollayaceydı bir ekonomisti. Ama insannarın en büük probleması, en çok bizä lääzım kurtulmak günahlardan. Zerä onnar bizi karıştırêr hepsi. Hem bizä en çok lääzım kurtulmak ceendemdän. Da o işä Allah yolladı bu erä kurtarıcı İisus Hristosa. Nicä yazêr: Allah ölä beendi bu eri, ani yolladı kendi oolunu, İoan 3:16-da, bu erä, ani hepsinin olsun kendi deveç yaşaması. Da. Da. Herbir kim inanacek, kayıp olmasın, ama deveç yaşaması olsun. Da. Kuvet, can hem güüdä kuvedi için lafederek, biz esap alêrız, ani yaşamakta da, Evangeliyada da biz göreriz te bu, ani halis kuvet gösteriler sevgidä hem sansın kuvetsizliktä. Sän var kuvedin, ama sän onu kullanmêêrsın. Te nicä Hristos da sölärdi: bän var nicä şindi dua edeyim da meleklär beni gelsinnär, kurtarsınnar. Ama deer, Allahın istedii, ani bän burada şindi zeet çekeyim. Te bän diil çoktan okudum Хроники Нарнии, C. S. Lewis. Var mı işittin, ölä var anılmış bir yazıcı meraklı. Da te o annatmada var film dä, pek islää, bakınız, o film var. Üç paylı bir film, pek, pek gözäl bir film. Da ilk payda, ilk çastta o filmdä gösterilä aslan, cevap ver. Aslan, da. Ama o Bibliyanın simvolu, Hristos simvol. İuda kanından çekilän Eski Zavetta. Da orada onun var pek büük kuvedi. O hepsinin padişahı. Ama o kayıl olêr ölmää, da kendi kuvedini yok eder. Te o bir küçük çocuu kurtarmaa deyni. Da bu simvol da Lewis gösterer, naşey yaptı Hristos bizim için. Da o sora diriler üçüncü günü. Da te burada halizdän var bir kuvet, hepsi annamêêr bunu. Ani açan sendä var bütün dünneyä kuvedin, ne dä deyecän olsun, ama sän kullanmêêrsın o kuvedi. Ama iildersin kendini aşaa. Annêêrsın? Da kimiseydi kurtarmaa deyni. Burada te bu şaşılacek bir iş. Te nicä Hristos bunu yaptı. Da aslan, angısı oldu kuzu. Da. Ölä, var nicä demää. Şeylä dä yazêr. Da. Ani getirmää bu dünneyä kurtulmak, sevgi. İnsana kalêr hem, nicä demää, hem küçük kabletmää onu. Hem büük, уже, hem büük yapıldı insan için. Da, demäk, biz kendimiz yapamayız bu işi. Bizdä yok kendi kuvedimiz, ne can, ne güüdä kuvedimiz bunu yapmaa. O yaptı bizä deyni bu işi, bu kurtulmayı. O geldi. Bän diil çoktan bir adamnan lafedärdim. Gerçektän tezdä çıkacek bu podkastı. Da biz lafettik o temayı, neçin hristiannık başka religiyalardan, başka inannardan, ne yapêr hristiannıı bölä özel? Что отличает христианство? Da var birkaç iş, ama te en baş iş o, ani hepsi religiyalar, hepsi inannar, dinnär, onnar, insannar orada aarêêrlar Allahı, isteerlär bulmaa onu, isteerlär ya da düşünerlär onun için, çıkardêrlar onu beki. Ama sade hristiannıkta Allah aarêêr adamı. Başka işlerdä insannar isteer Allaha etişmää. A hristiannıkta Allah yapêr adım insannara karşı. O geler insannara. O olêr insan gibi, Allah kalarak. Hem Allah, hem insan bu, o Hristos da. O gelip bizä, bizim dilimizdä lafeder, bizä yakın olêr, bizä dost olêr da bizi kurtarêr. Da, da bizä kalêr saldım kabletmää. Da. Bän esap aldım, sän okumuşsun Bibliyayı, Evangeliyi. Nasıl kiyadı beenersin Bibliyadan en çok? Var nicä sölärsin, neçin? Ya da beki bir annatmayı Bibliyadan. Ya da pritçayı, beki bir istoriyayı. Kim sana, angısı sana en çok diyer canına, fikirinä? Var, var çok erlär, ama ölä ani bir... Birini beki var nicä ayırasın, sölärsin. Nu, te nicä bakınca te kuvet tarafından, te nicä bir pritça, te Samson nicä oldu, da nicä açan geler naşsa sän olêr moment, ani taa üüsek uura kalkêrsın da, saldım, diil lääzım kaybetmää te o kantarı, ani kendini kaldırmaa yukarı hepsindän. Olêr ölä, ani da açan tarêrsın, naşsa sevinersin. Ama o sevinmelik, ne olsa, sän pindin o erä, sana verdilär, sän dä sevindin. Moldovanın gimnası çaldı. Da sän bir hodulluk, ama diil o hodulluk, ani bän hepsindän sarpım. Ama hodulluk te onun için, ani sän işin, nicä söleerlär, payı çıktı üzä. Sän gelersin, da o hodulluk, bence, demää, nicä bir moment da biter. Sän çekedersin hepsini hendän. Sän, nicä deerlär, inersin genä aşaa. Da çekedersin hendän. O ölä çıkêr, ani o bir yol, angısı te yıllarlan, ama o yol herbir etapta, herbir hazırlanmakta o çekeder hendän, sän geçersin genä te o aşamasını da genä. Aşaadan ileri. Ze o taradıynan da tekär sän o hodulluklan uzaa gitmeyecän. O seni ezecek içindä. Da sän koyasıydın ileri onu, ani te. Ama lääzım onu, nicä sölemää, unutmaa, ondan saldım kalêr te. Naş kalêr da, всё. Hem dä islää momentlär yarışmaklardan, ze çok, çok eni kişilärlän danışêrsın. Var çok erdän dostlaşêrsın. Dili pek bilmeersin, ani da ingliz dilindä nekadar yakışêr savaşêrsın. Taa zeedä üürenmää, ne işitmää. Bu taraftan te taramak, o genä islää iş, ama lafetmää başka kişilärlän, görmää, ne olsa başka insannarı, ne olsa sän duyêrsın, ani sän, siz bir dalgada. Annatsana medallerini, göstersene bakalım. Neredä kazandın? Ne oldu? Beki bir şey meraklı oldu o çempionatta. Bu benim hem ilk medalim. Angısı ölä olduydu, ani bän o 10 yıl içindä hem ilktän, üürenärkän bän orada çıkardım yarışlara, oblast, rayon, ölä erindä. Sora oldu, ani bän evä geldim da dört yıl bän saldım. Geri kaldırardım, ama yoktu ne hazırlanmaa, ze yoktu bizdä. Bu uurda yoktu federaţiya, bir şey. Da te açan oldu ölä, ani o dört yıldan sora moment, ani söledilär, hazırlan, çıkêrsın dünnä çempionatına. Te o zaman, te bunu medal hem ilk dünnä çempionatından. O hepsi paalı, ama bu medali kabletmää saldım bir bän, benim aylem bilä, nedän geçtim. Hazırlanmak, sora hastalanmak. Da açan taradım, açan taradım, bu oldu ölä bir büük, ciddi ispıtaniye. Aha, büük denemäk. 23-üncü yılda. Bu bakır, dooru mu? Bronzovaya medal. A, bu altın. Ha, bu altın medal. Bakır, da Karagöz. Aha, bu altın. Aha. İlk er için. İlk er için. Vengriyada sän kazandın bunu, dooru mu? Da. Bu ilk medal bölä üüsek uurda sendä. Da, bu hem ilk. Da o sana. O hem ilk, o çeketmesi. Sora te burada var. Te bu hep 23-üncü yıl İtaliyadan. Te bu hep ilk erdi. O Evropa çempionatı. Da, Evropa çempionatı, kasaba Finale Ligure var ölä. Aha. İştä. Te bunnar benzeşä, bunnar, ani İtaliyadan orada. Te bu ikinci yıl çempionatı, te bıldırkı. A, bıldırkı. Bıldırkı. Evropa çempionatı. Evropa çempionatını bu ilk, angısı bän çekettim 30 kilolän. Da ölä oldu, ani onun önündä genä hastalandım. Ola, ani, çünkü gideysin hazırlanmaa. Biraz güüdä, Stres ola. Stres, imunitet düşey, oraya buraya. Da herbir yanı başından bir naşsa geläsiydi hızlı kapmaa. Bu Polşadan. Hep altın medal. Altın medal. Bu dünä mi? İlk er için. Bu da bıldırkı dünä çempionatından. Bu bıldırkı dünä çempionu sän oldun. Polşada. Bakınız. Bakın, ne kadar medal. A bu da bıyılkı. Ama bu medal geldi hem zor. Nicä demää. Bu yılkı. Da bu. Demek sän Buna hem islää hazır, ki bu çempionatlardan buna hem islää geçti hazırlanmak. Ama bu geçti psihologiya tarafından hem aar, hem zor. Bilmeyim, ne için ölä oldu. Ama savaştık, ani girmää prizlara da. Oldu. Oldu da. Sän bunu getirdin şindi bir afta geeri. Da, bunu İtaliyada. Getirdim İtaliyada. İyün ayında getirdin İtaliyadan. Bakınız, ne bizim Moldovamızı, Gagauziyamızı bütün dünnedä bilerlär. Ne çempionatlar, çempionnar var. Na, demek var ne brakasın sän uşaklarına, hem uşakların uşaklarına. Açan sän artık däducuk olacan, oturup da deyecän: "Ya gel buraya, çocuum, oolum, ya otur buraya. Ya annadayım sana, gösterecäm bunnarı." Lääzım göstermää, olmaa örnek. Örnek olmaa, bak ne gözäl. Bän dä biraz sportlan zanatlandım. Bu kadar üüsek uurda diil. Bıraşık bölä region uurunda, taa studentkana Rusiyada. Da bıraşık diil o kadar, ani senin gibi, ama hep biraz annêêrım, ani o halizdän pek büük acı geçirer herbir sportsmen dä, büük dayanmak lääzım olsun orada. En çok çempionatlarda, açan te bitki minutlar en zor herkerä, dooru mu? Açan sän artık o diil sadecä sän koydun, ama sän fikirin, canın, volän. İsteysin durgunmaa, brayın beni raada. Da isteyim brakmaa da gitmää, içmää su, dinnenmää, ama sän hep te orada, herbir sekund pek, pek çok acı, hem dayanmak lääzım olsun. Bitki minutlar. Olêr mı bölä bir şey? Nicä sän dayanêrsın, geçirersin bu momentleri? Öte bizdä veriler 10 minut. İlk minutlar sän gideysin ölä taa nicä deyni adrenalindä. Sora açan etişey 5 minut, aykırılay 6, 7-nci minut, o hem zor. Edi, sekizinci. Kim en çok kaldıracek 10 minut içindä, o tarêêr, dooru mu? Da, diil lääzım erä koyasın. Edinci, sekizinci minut, o hem bän hem pek haz etmeerim o minutlardan. Ama te o minutlar seni çempion yapêr. Ama sora açan te var kim sölää, ani onuncu minut, bitki minut zor. Bana deyni bitki minut o ölä bir minut, ani o diil hem en kolay, ama o minut, angısında sän uje brakêrsın her taraftan kendini orada. Nicä deyni uje koyêrsın hepsini da olasın ne olacek. Te onuncu minudu bän taa pek beenerim, çim ilk minudu. Ani sän görersin te önündä bir, ani saldım yapmaa ölä, ani sudya saysın. Yani tehnikada olsun hepsi islää, ama koyêrsın ne var senin bitkidä, hepsini brakêrsın orada, da gidersin oradan boş. Ama te hem edinci, sekizinci minut o hem zor, angısını lääzım geçmää. Herbir sportsmendä var kendi stili, kendi duyguları, kendi ritması da, dooru. Kimäsi hem bitki minutlar zor, kimäsi altı, edi, deyni sän söleersin. Bu senin sportunda ne lääzım olsun en çok tarmaa deyni? Dayanmak. Saburluk. Tehnika, ani olsun nicä lääzım te koyasın. Hem dä kuvet da o kadar diil, ama olsun ne kadar saburluk. Sä kuvet o ölä bir şans, sän onu ancak koydun, koydun, gitti. Ama te bitkidä sän dayanmasın, kuvet da gelmeer, yok neredän gelsin. Kendi duygularını toplêêrsın. Da, teoriya, da. Pek meraklı. Saa ol, saa ol, ani geldin, biz layda bildik bu meraklı işleri. Ama sän bütün yaşamak yakışmayacek olasın çempionatlarda. Yıllar geçer, herbir işin var kendi zamanı. Geçecek bu period yaşamanda da sän artık gidämeyeceksin çempionatlara. Beki trener gibi gidäbileceksin, ama te kendin artık o pedestallara, o podiumlara kalkamayacaksın. Gelecek vakıt sän ihtärlayacaksın, bence biz hepsimiz. Ama ne sän isteersin kalsın sendän sora? Ne insannar isteersin tutsun senin için aklında, senin uşakların, unukaların, dostların? Saa ol, İlya, ani çaardın. Te çaarmaydın, bän gelmeyeceydim. Saa ol, ani sän layk koydun hem komentariy yazdın. Videolarımıza oradan seni hesap aldım. Bän bilerim, ani bu ölä bir iş, ani gele, gide, geçe. Ani herkey yok nicä. Ama ne kadar yakışacek, savaşacez, ani ne kadar Allah saalık verecek, kuvet. Hem dä bizim bu sport ölä bir, ani bizdä var, ani adamnar büük yaşta orada kendi arasında yarışêrlar. Var orada yaş kategoriyası, angısı 60, 69, 70 var, 79 te olêr da. Veterannar. Bän kendim dä bilmeerim, ne kadar olacek, bekim o kadar adak. Ama bän bir isteerim, ani ölä bir örnek olmaa uşaklarına. Bän demeyecäm, ani onnar tam olsun sportsmen, nicä bän, ama onnar göreräk, nesoy işlemäklän, nesoy savaşmaklan, te bunnar kazanılêr. Kazanılêr. Ani onnar ancak sport uurunda beki istämeyeceklär zoruna beri, ama onnar te bu savaşmakları geçirsinnär yaşamak uuruna. Olsun te bunnar onnara deyni kendi yaşamasında bir örnek. Ani da gitsin onun da yaşaması dooru yoldan. Saa ol, Nikolay, sän pek meraklı hem raat bir adamsın. Sport tarafından da, aylä tarafından da, can tarafından da belli, ani sendä var inan, sän seversin Allahın lafını. Hem sän isteersin olmaa örnek kendi uşaklarına. Diil sadecä doyurmaa onnarı, da, ama taa örnek olmaa te harakter tarafından bir şey paylaşmaa onnarlan. Ani uşaklar baksın, ani bakmasın yanı başından, arasından kimsä örnek. Te alacez bir küçük situaţiya, te var kim işidä, ani bu da nesoy çeketmiş uşaa ţigara içmää. Ama te bän vardır sölediyim, sän içmeersän, kendinä sormêêrsın, neçin o çeketti. Sän neçin onun yanında bu işi yapêrsın, ölä te sölecez. Ama o diil bendän örnek alsın. Nesoy sän onun bobası da, o sendän örnek almayacek. O bakêr yakın kişisinä. O gitmeyecek bakmaa bizim komşu sportçu, bakacam ona. O bakêr, ani sän te lä bän dä lääzım islää taraftan göstermää. Ani uşakta olmasın haves bakmaa kimdänsä üürenmää. O üürensin, sän olasın ona deyni bir ayna, baksın da görsün kendisinä, nicä lääzım olmaa, nicä lääzım yapmaa. Örnek en ii üüredicidir. Örnek en ii üüredicidir. Taa bir eski latin söleyişi bölä vardı. Herkerä üüret işlerinnän, örnäännän, da siirektä laflan. Azi bän dä nesoy çekettim. Bän gördüm, ani kendi bobam işleer. O sportçu diil, ama o ne kadar işledi, bän var taa çok girä kaldırayım. O uura etişmää. Da, bän gördüm, ani o ţigarı, alkogol, yok elä, yok türlü püsür laflar. Ne olsa o kendisini götürer. Da bän uşak ona görä, ani raz o savaşêr işlemää, büütmää, o büüttü bizi beş. Beş uşak. Da. Da ona bakarak, ne anda yaşamakta, ne anda geçirdim. Ölä oldu, ani bana yakıştı ölä vakıtta, bän onu var nicä demää duudum, büüdüm, gittim üürenmää, ani bana yakıştı katılmaa sporta. Da te bu onun örneeni bän geçirdim biraz sport uuruna. Sport uuruna da. Da ne gözäl. Ne mutlu o cannar, kimin var sevän, ii örnek verän bobası. Pek çoyu, ta dünnenin ta çoyu problemaları çıkêr hem geler bobasızlıktan. Bilersin bu lafı? Açan yok boba ya da boba ii örnek diil. Ta çoyu kim kapan yapêr, onnar ayledä sevgi görmemiş, bobası örnek diilmiş. Açan küçüktän yoksaydı ayledä sevgi, sän uşak ne anda sä lääm onu aarasın. Ama yok kana ayledä, uşak bilmeer. O sanêr, ani te bu o sevgi, o dostlar, ani gitmää, naşsa zarar yapmaa, sora durmaa köşelerdä, içmää. Ona sanêr, ani o sevgi. Ama açan sän gösterersin uşaana, sana gösterilä, naşı o var ayledä haliz sevgi, ona o yanı başından işlää, ona görüner yabancı. Yabancı da. O aaramêêr onda da kendi, nicä demää, kendi energiyasını, kendi canını sulamaa onda. O görä, ani o bulanık bataklık su. Da, da, nicä bän onu içeyim, o bataklık. Bendä var evdä pak su. Da. Da lääzım, diil lääzım, lääzım uşaa sölemää, üüretmää. Ama diil lääzım, ani te bän yapayım bölä, bän seni üüredecäm, sän olasın. Diil, sän kendin göster. Da ozaman beki hiç laf da lääzım olmayacek. Da, da, ne gözäl, ne gözäl sän söledin. Halizdän dä biz insan olarak annayalım, ani bizim var bobamız, herbirimizdä var gökteki bobamız. Kim bizi sever, o bizä en ii örnek, o bizi yarattı. Da açan biz annayacez, ani var te o yaratıcı, var te o boba, ani sever, ani geldi bu er üzünä da öldü bizim günahlarımız için İisus Hristos. Açan ozaman başka türlü dünneyä dä bakış olacek. Hristianlık o diil sade bir ritual, ani sän küçüklüktä yapêrsın, büüdün dä klisedä yapêrsın. O dünneyä bakış, o senin hergünkü yaşamanda hergünkü yaşamak stili. Açan te sän annêêrsın, sän diilsin yalnız, senin var dostun, İisus Hristos. Senin var boban, o boba Allah. Senin var içindä Ayozduh, kim seni sulêêr, verer. Da sän isteersin onun lafını okumaa, isteersin dua etmää, isteersin başka inancılarlan da kliseya gitmää. Da bu seni başka insan yapêr da, bu diiştirer bütün kulturayı da ii tarafa. O işi te bizä, te bakayım sora, dostlarım, hepsi, hepsindä fikirdä sade politika, hepsi görer politikada hepsi problemaları. Te nasıl zakon yapmaa, nasıl orada lider olsun lääm. Bän hepsinä bir cuvap vereyim. Te bizim podkastta da hep bu temayı diil. Sän koy nasıl istärsän zakon, nasıl istärsän lider olsun. Açan insanın, herbir insanın ayırı-ayırı canında, fikirindä olmayacek te o annamak, ani var boba, var yaratıcı. Ani lääm korkmaa Allahtan, te o maanada ani sevmää onu, saygı ona vermää. Da ozaman senin yaşaman diişilecek. Başka türlü yap, ne istärsän. Da, da te bunu geçirersin, açan alêrsın te o ruh tarafını, ruh bobanı geçirersin kendi erdeki bobana. O hep o. Hep o. O hep o. Sevgi aylenä, karına, uşaklana. Nicä yazı sev ananı, bobanı da uzalacek senin günnerin bu erdä. Da. Da. Hepsinä. Da. Da. Sän yokunca sevmäk na kendi ananı, bobanı, istäsin uşaan seni sevsin. Da, da. Da, doğru. Oja görä, o deyecek, neçin sän bölä yapêrsın, a bän seni lääzım. Ne istedim. Da, pek gözäl söledin, da. Efeslilerä altıncı başta bu er yazılı. Saymak için ana-bobana, bu halizdän 10 zapovetlerin biri dä hep o. Ama te kimsindä erdeki bobalar pek islää örnek diil. Sevmemiş nicä lääzım. Yokmuş evdä açan lääzım. Ya da varkana yannış kendisini götürärmiş. Ama var halis en ii gökteki boba, kim sever. Da ondan hiç birisi üüsüz diil lääzım duysun kendisini. Bän açan üürenärdim Rusiyada student yıllarında, açan koparlandım ayledän, orada yalnızsın, yap ne isteersin, yaşa nicä isteersin, te üüren, işlä, ne isteersin. Birdän sıra geldi büümää, fikirini koşmaa, mışţalarını başka, nicä demää, çocuktan adam olmaa. Da o zaman zordu te vakıtlarda, bän hepsini ne ayledä gördüm, ne kilsedä işittim, ne Bibliyada okudum. Te o zaman sıra geldi halizdän real yaşamaya kullanmaa, yapıştırmaa onnarı da. Kimi kerä açan pek yalnız kendimi duyardım. O zaman taa ölä telefonnar, internet pek yoktu. Aftada bir kerä cumartesi günü say boba telefon açardı, 10-15 minut lafedärdik, bu kadar. Da pek özlärdim anamı, bobamı, vatanımı. O zaman da bän sevdim gagauz dilini, nicä taa çoyumuz biz patriot olêrız yabancılıa gittiynän. Uzaktan uzaa. Da, uzaktan uzaa biz annêêrız, ne altınnar burada gömülüymüş insannarın cannarında. Ani burada meraklı hem islää erlär. Ama te o zaman bän açtım kendimä enidän Allahı nicä bobayı. Nicä gökteki bobayı. Zerä bän halizdän üürendim dua etmää, te orada yalnız studentkana, uzaktaykana. Opşagadan çıkıp da, orada bir daacaz vardı yanımızda. Te o büük bir park, nicä daa gibi. Rusiyada çok bölä er var. Gidärdim te o parka, orada yalnızca dua edärdim. Te o zaman bän üürendim haliz dua etmää. Evdä naşı üüredärdi ana-boba, naşı okudum, işidärdim, ama ciddi bän aazınnan söleersin, derindän bu sän istetmää. Da o zaman te bän haliz çekettim lafetmää Allahlan, okuyarak Bibliya, hem te nicä bobaylan, nicä dostlan da te üürendim yavaş-yavaş. Bu da bir proţes, bu da diil elän günahlarını açmaa, nasaat istemää, yardım istemää da te bu proţes pek-pek önemli. Bakılsa, te bu da çeketti benim yaşamamı diiştirmää. Birdän evdän çıktıynan, evdä söleerlär, te onu yap, şu yapma bunu. A orada sän kendin kendinä çorbacıysın, naş da diilsin. Da bence ölä pek kolay çevirmää. Yannış yol, ceza sapıtma. Da, yannış yola, ölä bir yalabık yola, ani anda. Sora onu ancak donanma. Ama aklına getiresin, ani bän te bölä yapasım, evdekilär, ana-boba, ne olsa onnara olacek naşo. Da hem ilktän da, tipa, eyforiya, o, bän çıktım, всё. Bän yalnız, ne islää, islää. Yap ne istäsiydin. Ama açan geçer biraz, son Naş sora. Sendä dä mi bölä bir şey yakın benzeyän iş mi oldu? Nicä bendä? Düşünersin, ani bän yalnız, yap naş diilsin. Ama naş yapacan? Naş açan seni bölä üüretmişlär da sän o işleri istämeersin yapmaa. Naş yapacan? Bozacan say kendini. Da. Yapasın yannış. Da ani bu ne olsa oldu te, ani başka iş gitmemää, ani andası nicä dä başaboş türlü diil islää işlär, naşsa yapmamaa te, açan sınaşıksın, ani evdä, küüdä, hep naşsa sän lääm yapasın. Açan sän, ani büük kasabadan gelmäsin, sän bek sınaşmışsın, ani durêrsın tam. Ya. Ama hep naşsa lääm yapmaa da te orada da oldu, ani açtım kendimä bu sportu. Da kuvedän harcadım ev işlerinä, nicä demää, buradaykana, ani harcamamaa onu, ne olsa diil dooru işlerä te. Spora. Sport hem dä ölä, ani kendini bakmak da iş ne çıkardı. Подработать, yani. Ha, neysä, bu halizdän ayırı bir tema, lääzım onu çekät yazmaa. Gagauzlar, çekim, yabancıda yaşayan, nicä onnar götürer kendilerini, nicä te o ana-boba dersleri, gagauzluk kulturası, nicä başka erdä sän, o seni götürer, nicä sän gösterersin kendini, nicä sän işleersin, düşünersin. Da. Sanêrsın, sän kaçtın, a sän halizdän reklama yapêrsın kendini ana topraana. Da. Taa çoktan. İlktän bakêrsın, ani çıksam da olayım kendi başına, sora bakêrsın. Ani ilktän bän oyanda pek isteerim, bän gideyim, bän oyanda kalayım. Ama açan orada yaşêêrsın da göreersin, ani nicä dä neredä duumuşsun, orada da lääzım olmuşsun. Orada da lääzım olmuşsun. Taş erindä büüyer. Da, oyanda sän bişey sendä yok. Bir dä kantar yok. Sän naşı, kimsin sän, naşıysın sän, ne kendindän göstereersin. Da. Sän bütün yaşamak emigrant kalacan. Ne dä yapmasan, hep alem kalacan. Da. Beki uşakların olacek. Ama burada ne dä, ne olsa da, ne dä zorluk olmaz, sän bilersin, ani sän kendi erindäsin. Sän burada duumuşsun, büümüşsün, sän hepsini bilersin. Ne olsa nicä, ne çevirmää. Saa ol, gözäl, tatlı lafettik. Bana pek faydalıydı. Bu halizdän ölä bir büük bir fayda bu podkasttan. Ani bän ancak her afta buluşêrım türlü meraklı insannarlan. Te burada kim studiyada da bulunêr, hep dostlarım, operatorlar, kim montaj yapêr, onnar da hep sevinerlär. Hem dä taa ikinci fayda, ani var nicä insannar gagauz dilindä işitsinnär, sevinsinnär, fayda alsınnar kendi canına, kendi fikirinä. Bu senin opıtından, nicä deer türklär, tecrübendän kendilerinä kullansınnar. Beki sesleyip bir saat bu podkastı, kimsey dä bir fayda alacek kendi canına da. Çok saa olasın, ani çaardın, İlya. Bän bakardım, bän vardı benim fikirimdä, ani deyim, beki yazayım. Ama ölä oldu, ani te sän kendin çaardın. Bän sorulmadım. Da. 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 Kim beener bu podkastı, yazın komentariylarda sizin bakışınızı. Biz okuyêrız komentariyi. Da sevineriz onnara. Koyun layk, paylaşın, taa çok gagauz görebilsin bu videoyu. Nikolay Franguylan, dünnä çempionunnan, girä haltera çempionunnan, hem dä onun aylesi için, onun yaşaması için, hem canı için, hem Evangeliya için, hem ne rol var Bibliyanın onun yaşamasında, hem bizim yaşamamızda da. Bu temayı biz büün lafettik. Kalın saalıcaklan. Islää, ani bölä podkast var, angısında var nicä her taraftan, nicä многогранный. Var çalgıcı da, yazıcı, istorik, sportçu, hepsici. Hepsiniz kalın saalıcaklan. Bir saatı bilem, ani boşuna harcamadık. Pek islää.